Orang-orang yang berpikir, "Oh, semua karena Tuhan da beking, ini karena torang." Nah, padahal kan juga manusia lupa. Kadang kelalaian ada pa torang, bukan ada pa Tuhan. Betul. Manusia itu pasti punya kelalaian. Buktinya di mana, Polo? Apa? Di Sentani kasus. Nah. Banjir bandang. Banjir bandang. Yang mau disalahin siapa? Tuhan kah? Iya, padahal manusia kadang-kadang. Penambang yang salah itu, pohong-pohong di atas gunung ngoni potong. Iya. Datang ujang, turung deng tanah-tanah deng batu. Habis itu ngoni bilang Tuhan. Tuhan. Sai, Tuhan nya begitu de pe sifat. Betul. Dia dibilang Allah yang pencemburu, Allah yang adil, Allah yang maha kuasa, maha dahsyat, maha baik. Ndak mungkin dia sebegitu kejamnya. Betul. Buktinya, apalagi Adam dan Hawa sebegitu bersalah pun dia turun, dia cari di mana ngoni dua. Itu de pe beda, Kak. Kalau malaikat yang bersalah, punishment. Tuhan buang malah tu malaikat. Langsung. Buang ke dunia. Oleh sebab itu, kloter pembuangan dua kali. Dua kali. Kloter persatu ular yang keluar, kloter kedua seorang Lucifer yang terbuang. Lucifer. Makanya itu spesialnya torang dengan malaikat. Yoi. Malaikat buat salah, langsung dibuang ke bumi. Langsung hukum. Ini manusia yang berdosa, Tuhan cari. De pe bos yang turun ke bumi, coy. Dia cari. Itu de pe keren. Adam, Adam, di manakah engkau? Keren nggak dong betul? Itu, sebegitu pun masih bebal. Tuhan coba lagi dengan cara yang luar biasa. Saking Tuhan so, "Aduh, ini manusia so nimbole mo togor, kita suruh binatang jo yang togor." Yang togor, betul. Akhirnya muncul Bileam. Tetapi dengan lahirnya Kristus, Tuhan yang utus. Nice. Menjadi anak, menjadi juru selamat, Dia yang cari. Yes, menjadi perantara. Jadi, yoi. So, kenapa torang harus stres? Betul. Nah, jadi sebenarnya ini mau ulek tentang pelayanan atau tentang apa ini? Tapi torang mengalir. Oh, iya, iya. Mengalir. Oke, iya. Memang, mengalir bersamamu. Memang kadang torang kalau bicara, so bicara tentang Tuhan, itu kadang-kadang nggak ada titik-titik. Iya, betul. Jadi torang mesti titik dulu di sini. Iya. Torang pindah karena tadi torang so bicara panjang tentang sebenarnya de pe, tapi pertanyaan bukan banyak tentang konspirasi, tapi ya karena katu, kamu juga ikuti. Yang penting, soal corona selesai de pe kasus. Selesai. Adalah ini dinyatakan sebagai bencana nasional. Internasional malah. Ya, dan yang kedua obat so ada, jadi so nggak usah stres. Nggak usah stres. Kemungkinan besar Januari sudah bisa rilis tu obat. Iyo. Dibagi-bagi. Mungkin, kemungkinan tahun depan 2020 orang so memang benar-benar normal. Betul. Jadi santai aja. Nah, santai aja. Yoi. Sekarang tong pindah pertanyaan, teman-teman. Tentang apa ini? Sekarang kita mau tanya ke Kak Mongol berkaitan dengan semua de pe video-video di YouTube tentang stand up comedy. Selalu Kak Mongol bilang kalau dia itu komedian termahal. Orang mau tanya kiapa, selalu dia pe alasan kiapa dia bilang bagitu. Ngoni penasaran toh? Silakan, Kak. Jadi sebenarnya, nah, ini dia pe fakta, Kak. Penilaian saya sebagai komedian termahal bukan dari Mongol. Betul. Jadi maksudnya bukan dari saya, dari media. Media. Itu ada satu media nasional yang mampang di halaman pertama, kita masih ingat sekali, kita pakai baju batik. Asik. Karena mereka mengikuti kita pe show waktu itu. Jadi kita show di tiga lokasi. Waktu itu satu hari. Oh, jadi satu hari, Kak, kita dapat ada tiga show job? Tiga job. Oh, sadis. Ya toh, pertengahan itu di Taman Mini. Toh, baru de pe sore kita ke corporate acara sebuah perusahaan obat. Oh, sip. Toh? Nah. Penandatanganan kwitansi bayaran di depan teman-teman media itu, wartawan tabloid, bukan tabloid, orang koran. Koran. Nah, dorang kaget. 12,5 kali 3. Sadis. Zaman itu. Zaman itu, oh, so tinggi sekali. 12,5. So tinggi sekali. Yang lain masih babunyi di ampa. Ampa. Kita so 12 setengah. Itu zaman itu. Yoi. Zaman sekarang kasihan kita dengan dapa bayaran 2 juta so paling bersyukur. Itu so paling besar, Kak, itu waktu dorang bayar. Ih, pas saya kemarin 2 juta. Lumayan loh, apalagi ini 12 juta. Posisi sekarang corona toh, Bro. Nah. Ini torang tidak, kalau orang bilang tidak dalam bentuk kesombongan. Oke, betul. Eh? Tapi kita mau kasih lihat pa ngana, buat kita isi acara tanggal berapa ini? Tanggal 16 malam di 16 malam di hotel di daerah Banten lah, ya. Banten, guys. Mau lihat de pe harga toh? Dia transfer berapa, posisi lagi corona. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Nah, ada de pe bayar. Karena Kak Mongol masih cari, kita mau bilang pa ngoni, kenapa Kak Mongol itu dia disebut ini, Kak, dari teman-teman stand up comedian, ya. Oke. Dari dorang Panji, oke, Ernest dan sebagainya. Yang kita pernah sempat dengar, dorang pernah kasih keluar suara bahwa teman-teman juga komik selebes, dorang bercerita bahwa Kak Mongol ini adalah the king of corporate. Kenapa kita bilang the king of corporate? Karena semua corporate, job-job corporate ini yang paling raja. Iya. Kalau on air dorang. Ini untuk acara tanggal 16 Agustus yang di Banten. Nah. Toh? Wah. Berapa bayaran? Guys, 25 juta 10 menit. 25 juta 10 menit. Tapi kadang-kadang Kak Mongol dia karena terlalu bahaya, 10 menit pasti jadi 1 jam itu. Nyanda. Oh, nyanda. Karena kan ada acara artis lain. Oh, ada artis lain. Jadi kalau di corporate itu, oh, soalnya EO. Ada EO, ada corporate EO, itu betul. Pasti selalu on time. Selalu begitu. On time. Kecuali ya, ditransfernya 7 Agustus. 25 juta. Masih fresh. Masih babodoi bilang, baru 7 Agustus. Jadi, bukan kita yang bilang kita stand up termahal. Betul. Tidak. Apalagi ini, mau bilang ini masa-masa sulit. Ya. Susah. Kita masih dibayar dengan 25 juta per 10 menit. Jadi, kalau bicara mahal, bukan kita yang menentukan, tetapi dorang yang media. Kasih, media, betul. Media, nah, karena itu waktu 2012 muncul, 2011, 2012 udah mulai ada job, mulai job, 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 itu ada saksinya Andi Gun, Andi Gunawan, salah satu dedengkot Stand Up Indo Depok, dan salah satu dedengkot yang selalu rajin belajar bersama Kemal Palevi di Comedy Cafe Kemang zaman itu, waktu masih ada almarhum Bang Ade Namnung sama Papa Ramon. Yoi. Jadi, media yang menyebutkan. Cuman, ada term and condition kita mahal. Only for corporate. Betul. Ya, jadi Panji udah bener. Saya adalah salah satu mungkin king of corporate terbaik. Iya, karena Kak Mongol sikat samua. Bukan masalah dorang ni mau tu komik lain, mar memang dia pe pasar. So, ya, ini yang paling asli. Masalahnya pihak EO menerima komik yang tidak mau mengkritisi apapun di atas panggung. Clear materi, materi clear, betul. Jadi, betul. Porno boleh, tapi harus di-clear. Harus clear, jadi nggak boleh ngomong tete, harus ngomongnya bahasa Indonesia bener, payudara. Betul, itu lebih polite, lebih, iya. Jadi namanya education porn, educated begitu. Jadi, sex education, yang materi yang besar kecil bukan karena dilihat itu, tetapi dari mana menghargai pasanganmu, kan itu materi jebakan. Betul. Jadi, pada tepuk tangan baru kita akan ngomong, "Nah, yang tepuk tangan itulah yang kecil." Jadi kan itu strategi. Itu punchline. Jadi sampai hari ini bahkan, apa, ada lagi bulan Oktober, gua udah ada juga job membantu temen. Dia adalah salah satu, apa, udah ada job tiga di bulan Oktober. Jadi setidaknya kalau istilah kasarnya nyari duit, ya gua udah punya apa ya namanya ya? Intinya sama dengan di Alkitab bilang, nang, Kak. Iya. Susah payah tidak akan menambahinya. Yoi. Berarti torang pe kekayaan itu bukan dari torang pe usaha sebenarnya. Yoi. Tergantung dari berkat Tuhan yang Tuhan kasih pa torang. Dia WA tanggal 1 Agustus. Untuk bulan Oktober minta tolong, tapi de pe budget 15 juta. Wah. Untuk minta tolong, Bro. Minta tolong saja. Minta tolong, 15 juta ini ada. Mau bilang sombong, mar betul. Dan dia so langsung technical meeting untuk 9 Oktober. Dan so fix, so oke. Siap. Mantap. Jadi bukan di gue, Bro. Bukan dari ini, tapi bukan dari gue. Nah, kebanyakan kok orang bilang ini, ah, itu berarti clear, ya. Itu berarti clear soal masalah kenapa Kak Mongol selalu bawa materi tentang, oh, kita komik termahal di Indonesia karena ada media. Ya, media yang memberi penilaian. Iya, memberi penilaian. Sekarang torang loncat ke selanjutnya. Biasanya, Kak, stand up comedian itu selalu dorang bilang, dong pe komen bagini, "Ah, de pe materi itu-itu terus." Hei, bos, materi itu-itu terus, mar ngoni kira nda siksa? Mo beking itu jadi lucu terus? Betul. Setengah mati. Betul. Itu kenapa kita waktu kita baca komen-komentar setiap kali ada videonya Kak Mongol, "Eh, materinya itu terus." Sama. Siapa sih yang stand up comedian yang nda bawa de pe materi berkali-kali? Betul. Dorang cuma pikir, "Oh, biking kok materi baru." Baru. Ngana kira gampang. Ya, betul, betul. Kalau dari Kak bagaimana soal dong pe komentar itu? Sebenarnya kalau bicara konten materi baru, kan kita sudah ada perjanjian dengan EO. EO selalu mengharapkan kita materinya yang tidak membuat trouble. Aha, betul. Otomatis kita akan bilang ke EO, "Kalau begitu gua bawain materi yang gua pernah tampilin di depan Kapolri." Ya udah, Kak Mongol, materi itu aja. Sekarang gua tanya, materi yang ditampilin di depan Kapolri emang materi baru? Selalu kita cari materi yang teraman, yang sudah punya, sudah pernah kita bawain, Si Toki mau to, mau to.